ایہہ نہ ہووے، حیدر ویکھ لوے۔ توبہ، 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 توبہ۔ واہ، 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 واہ۔ تینوں آکھیا وی آ کہ اس جگہ توں علاوہ کتے ہی ملدے آں، پر توں ہکو ہی ضد تے لگ جاندا ہے۔ یقین کر جا، نہ ہن کتے مکئی ہے، نہ ہن ایڈا کوئی کماند ہے۔ ایہہ جگہ وال گل ہے، کوئی تھوڑا بالا اوڈھر ہے۔ تے ایہی جگہ میں تینوں دسنی آ، ہور کیہڑی جگہ تے میں تینوں سداں؟ کیہڑی جگہ تے سداں؟ ہک اوہ جیہڑا پینٹو ہے، میرا گھر والا، اوہ نہ کدے منہ چائی ودا ہووے۔ ہاں۔ تے اگے تینوں میں فارسی اے دسیا کہ اس ٹائم سنیتا کوئی نہیں آ۔ میرے ذہن اچ نکل گئی ایہہ گل۔ اچھا۔ کائی ہوئی ہوائی تے نہیں گل؟ ہالے تیکر تاں کوئی نہیں ہوئی ہوائی، لیکن جس ٹائم اوہ آیا نا کل، اس ٹائم اس میرا تراہ کڈھیا آیا۔ اوہ کیویں؟ آکھے، "توں مینوں سرپرائز کر دتا ہے۔" ایہہ تے اوہ، میں اچانک ڈر گئی ہوں۔ میں آکھیا، پتہ نہیں، بھاویں تینوں پتہ لگ گیا ہووے ساڈی کسے گل بات دا۔ پر مڑ اس آکھیا، "میں جیہڑا ہے نا، اس توں آکھیا ہے بھئی، میرے آون توں پہلے توں کپڑے شپڑے پائی ودی ہیں تے سرخیاں شرخیاں لائی ودی۔" آکھ تیں دا انتظار آ، تیں کن تیار ہوئی ودی ہاں۔ تے مڑ انجے ہی آکھنا۔ نمونے آلو آکھ ویندی پئی آں میں۔ تے میں انجے ہی آکھیا۔ ہلا ہن جیہڑا اپنا مقصد ہے نا، تے جیہڑا ساڈا پلان آ، اس حساب نال اپنی تیاری کر۔ لیٹ کیتی آئی نا، تے ہن کم خراب ہو جانا۔ احمد شیر، تیری گل تاں صحیح ہے، لیکن میں نا ڈری بہوں زیادہ ودی ہاں۔ مینوں بہوں زیادہ ڈر لگا ودا ہے۔ ڈر مینوں اس گل دا نہیں لگا ودا بھئی اوہنوں پتہ لگ گیا، اوہ مینوں طلاق دے دیسی۔ مینوں ڈر اس چیز دا لگا ودا ہے، اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے، ساڈے پلان توں پہلے اوہنوں پتہ لگ گیا تے ساڈے پلان تے پانی پھر جانا ہے۔ ایہو ہی تاں میں تینوں آکھن دی کوشش کر رہیا بھئی، اسے آ جیہڑی رات آمدی پئی ہے نا، اسے دے وچ وچ جیہڑا ہے نا، سارا کمپلیٹ کریے تے اپنے نکلیے، بندوبست وچ ہو جاویے۔ اچھا، توں پریشان نہ ہو، میں اج ہی اوہندے نال جا کے گل ٹوردی ہاں۔ بھئی، جیہڑی جیہڑی کاسا ہے نا، اوہ حیدر میرے ناں کروا، کیونکہ زندگی موت دا پتہ کوئی نہیں۔ تے باقی ایہہ ہے بھئی، توں تاں واپس وگ جانا ہے۔ تے سو انسان دے معاملات ہوندے ہن۔ تے میرے ناں ہوئی کاسا تے مینوں پتہ ہوسی بھئی کل نوں ساتھے اولاد وی ہونی ہے تے میں اپنی اولاد نوں دے سکاں۔ اک ہور، ایہہ سارا کجھ کرن توں پہلے اوہ کدے اوہ پھپھی نوں نہ متھے لگ جاوے، نہ جاون دیویں تے نہ آپ۔ پھپھی توں یاد آیا۔ کل میں گونگے نوں گھلیا آیا اوہندے نال۔ گونگا مینوں لگدا ہے اس تے وجیا ہونا ہے، لیکن ہالے تیکر میری گونگے نال ملاقات کوئی نہیں ہوئی۔ تے جے اگر گونگا اوہندے تے وج گیا نا، مڑ تاں اوہ ساڈے ول نہیں آمدی۔ جے ایہہ ادے نہ جاوے تاں حیدر۔ ایہنوں وی نہیں جاون دینا۔ آکھ حالات ہن کوئی نہ، توں اتھے ہی رہو، جیہنوں ضرورت ہوئی اوہ اتھے آ کے مل لیسی۔ جے آ جاوی اتھے اوہ، ہاں۔ اوہ پھپھے کٹنی پھپھی۔ تے مڑ پتہ کی کرنا ہے؟ مڑ توں اس توں اوراں پراں اک سیکنڈ ہی نہیں ہونا۔ اوہ نہ ہووے بھئی اوہ کائی بکی کھلوتی ہووے۔ اچھا، ٹھیک ہے۔ ہن خاص خیال رکھنا، انہاں دو دیہاں دے وچ وچ نا، اوہنوں آکھ کے انتقال کروا تے سارا کجھ، اوہ ہبہ ہی ہونا میرے خیال وچ۔ ہاں۔ تے اوہ ہو جانا رقبہ وی تے سارا کجھ۔ ڈاکومنٹس میرے ہتھیں پھداویں تے آپاں مڑ اپنے اگلے حساب کتاب وچ ہو جاساں۔ اچھا، ٹھیک ہے، میں آ جاندی۔ مڑ ہوسی ملاقات یا فون تے گل ہوسی تیری۔ چلو میں۔ ٹھیک ہے۔ ہاں، اللہ حافظ۔ مینوں لگدا ہے اج مڑ ایہہ اسے عاشق نوں ملن گئی ہے۔ آمدی ہے نا، تاں میں پچھنا اج کیہڑا جھوٹ بولدی مینوں۔ ہاں، اٹھ گئے ہو؟ ہاں جی، اٹھ گیا۔ چلو، میں تہاڈے واسطے ناشتہ بنیندی ہاں۔ ناشتہ وی بناؤ تے کدے گیا؟ اوہ نہیں، سعدیہ میری دوست جیہڑی کپڑے سلائی کردی ہے، اوہنوں میں دتا ہویا ہے اپنا سوٹ۔ اچھا۔ ابو ہوراں نوں وی پتہ ہے۔ اوہندا پتہ کرن گئی ہاں، اس مڑ بہا لیا، چاہ چا رکھی اس اتے۔ مڑ چاہ شاہ پیندیاں کریندیاں تھوڑی لیٹ ہو گئی۔ سعدی واپس وی آ گئی؟ ہاں۔ کل اوہندا بھرا مینوں ملیا ہی پیا، میری وڈی باجی نوں بھنوئیا لین آیا بیٹھا تے اوہ جاندے پین، تے اوہ اج صبح نال واپس وی آ گئی؟ نہیں، اوہ آ گئی ہے واپس۔ بڑی گل ہے، اگے مہینے بعد گئی ہے، راتوں رات، اک رات مڑ سرو صاحب نے تے گئی۔ ہاں، اوتھے کوئی آپس وچ کوئی کلیش ہو گئی نے، تے تاں توں مڑ واپس آ گئی ہے۔ چلو، صحیح ہے۔ ہاں، تے ابو کدے ہن؟ ابو ایدے ہی باہر نکلیا آؤٹنگ تے۔ آؤٹنگ تے؟ تے نادیہ، ہن میں آ گیا، تے توں مہربانی کیتا کر، ہن تھوڑا باہر نکلیا کر۔ میں اگے وی ادھر کدی نہیں باہر نکلی۔ نہیں، کوئی ماڑا موٹا کم ہووے نا، تے مینوں دس چھڈیا کر، میں کس واسطے ہاں؟ اچھا، تہانوں ہی دسساں اگا توں۔ تے باقی میں نا تہاڈے نال اک گل کرنی آئی۔ چلو، ہن کرو۔ ابو وی کوئی نہیں ودے، تے باقی میرا حق وی بندا ہے، تہاڈے نال ہی گل کرنی، ابو نال تاں نہیں نا میں کر سکدی۔ ظاہری گل ہے۔ حیدر، توں مینوں ایہہ دسو، کل نوں ساتھے اولاد ہونی ہے نا؟ اللہ پاک نوں پتہ۔ اللہ پاک نوں کی پتہ ہے؟ اسیں وی تاں خواہش رکھدے ہاں نا اولاد دی۔ نالے ظاہری بات ہے، نسل تاں اسیں ودھانی ہے نا۔ انشاءاللہ۔ ہاں جی۔ تے میں تہاڈے نال ایہہ گل کرنی ہے بھئی، ابو ہوراں نوں آکھ کے نا، تے جیہڑی مطلب کہ ساڈے حصے دی جگہ ہے دوواں دی، اوہ میرے ناں کرواون چا۔ تیرے ناں؟ ہاں، ایڈی حیرانگی نال کیوں آہندا پیا "تیرے ناں"؟ میرے ناں نہیں ہو سکدی؟ نادیہ، پہلی گل تے ایہہ بھئی ابو شروع توں ہی ایہہ، مطلب، اس دے حصے جو چیز آئی آ نا، اس اوہ میرے ناں تے کروا چھڈی آ۔ ہاں۔ دادکے میرا لو جو وی ہن حصے چ کر چھڈی، اس میرے ناں کروا چھڈی۔ تے ایہہ مینوں دسو بھئی میں خیری میہری ہاں، الحمدللہ میں تیرے سامنے ودا، میرا ہن فی الحال واپسی جاون دا ارادہ وی کوئی نہیں۔ تے واپسی جاون دا ارادہ وی کوئی نہیں؟ ہاں، میرا فی الحال ارادہ کوئی نہیں۔ ایہہ تاں ہور وی چنگا ہو گیا بھئی تسیں۔ ہاں، تے تینوں کس گل دی ایڈی کاہل ہے؟ کر لیساں گے، اللہ پاک سانوں اولاد دیسی گیا، اس واسطے چیزاں، حیدر، ہو جاسن۔ مینوں کاہل کوئی نہیں، تے کاہل ہے وی سہی، کیونکہ تینوں میں دسنا ہے، اللہ پاک سانوں امید لا چھڈی ہے۔ اللہ پاک سانوں سنبھال لیا ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ ہاں، تے تاں توں مینوں بڑی فکر ہے کہ میں چاہندی ہاں بھئی میرے ناں وی کوئی چیز ہووے، کل نوں میں ظاہری بات ہے اپنے بچیاں نوں دیون، چلو، جوگی ہوواں۔ انج ہے۔ اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے، سو انسان دے نال وادھا گھاٹا ہو سکدا ہے۔ تسی وی نکلدے کردے ہو باہر اندر، تے کم از کم میرے ناں تے ہووے نا، مینوں وی پتہ ہووے بھئی میں اپنی، گل سن نادیہ، اولاد دا مستقبل بنانا ہے۔ میری بیوی ہے، اللہ پاک تینوں صحت سلامتی والی لمبی زندگی دیوے، اللہ پاک سانوں جیون والا بچہ دیوے۔ آمین۔ تے باقی اے مینوں دسو بھئی میری جو چیز وی ہے، میرے ناں تے ہے، او تیری تے ساڈے آون والے بچے دی ہے۔ اس چیز دی تاں حرج ای کوئی نہیں۔ مینوں پتہ ہے۔ کوئی مسئلہ نہیں، میں تیرے ناں کراواں، نہ کراواں، کوئی مینوں کسے چیز دی کمی تے کائی نہیں۔ نہ، نہ کراون والی گل نہ، میں نہ صرف کروا۔ اے آ نا کہ توں صرف بچہ پیدا ہوون دے، اس توں بعد توں جو آکھیا او میں کریساں گا۔ مطلب، تینوں کوئی میرے تے ڈاؤٹ ہے؟ ڈاؤٹ دی گل نہیں، نادیہ۔ تے مڑ توں کروا چا۔ چلو، میں سوچساں۔ کی فرق پوندا ہے؟ میں سوچساں گا، میں ابو نال وی مشورہ کر لواں۔ تے ابو نال توں کی مشورہ کرنا ہے؟ سارا کچھ تاں اگے ہی تیرے ناں ہے۔ نادیہ، گل سن اگے میری۔ تے چلو میں تہانوں آکھیا بھئی ابو نوں وچ ملوث کر لو یا ابو نوں آکھ کے تے میرے ناں کرواؤ، لیکن ہن جدوں سب کچھ ہے ہی تہاڈے ناں۔ نادیہ، اے چیزاں بنیاں جاندیاں اچ نا نہیں ہو جاندیاں، انہاں تے اک تاں ٹائم لگدا، دوا پیسہ لگدا ہے۔ تے تینوں پتا بھئی، تے ساڈے پیسے، میں تینوں اگے دسدا پیا، میرا دوبارہ واپس جاون دا ارادہ کوئی نہیں، میرا دل ہے کہ چار چھلڑ جیڑی میرے کول سیونگ ہے، میں کوئی کاروبار کر لواں۔ توں آہندی ہن مینوں پئی ایں بھئی زمین میرے ناں کروا، او چنگے بھلے پیسے نا ٹرانسفر تے لگ جاونے آ۔ تے کروا لیساں گے، کوئی مسئلہ نہیں نادیہ۔ کروا لیساں نہیں، مینوں چاہیدی ہے بس، میرے نام کروا، مینوں نہیں پتا۔ اچھا، بھاویں تیرے تے تیری ہن یا ضد دیتا، ہن تیرے توں اگے تے میں کاشا نہیں نا۔ ہاں، بس ٹھیک ہے، ناں کروا میرے، میں تیرے نال ایہو ای گل کرنی آہی۔ باقی مینوں فکر ہے، کیونکہ ٹائم جیڑا ہے نا بدلن تے اک سیکنڈ لگدا ہے، تے میں نہیں چاہندی بھئی کل نوں میرے اتھے اللہ پاک مینوں اولاد دیوے تے میں اپنی اولاد نوں لے کے روڈاں تے ودی ہوواں۔ اچھا، چلو کوئی نہیں، میں اک دوست نوں ٹائم دتا ہویا، اسیں جانا رل کے بھوانے، سانوں اک کم ہے، تے میں وکیل نال وی گل کر لینا، تے کوئی کاغذات دی تیاری واسطے میں اونوں آکھ دینا۔ اچھا۔ توں پریشان نہ ہو۔ اللہ، میری توبہ، کتنی بحث کردا ہے۔ جدوں میں جو تینوں صاف لفظاں اچ آکھیا ہے، جگہ میرے ناں کروا، مڑ اگاں سوال جواب کرن لگ گیا۔ تے نالے کیڑی امید تے کیڑا کچھ، میں تے تینوں دا لایا ہے۔ اللہ سنبھال لیا ہے۔ ایں میں تینوں جم کے دیساں نا، توں زندگی اے یاد رکھسیں۔ تے دوسرا، او بڈھڑ دی مینوں سور کائی نہیں لگدی پئی۔ او بیٹھا ہے۔ اس بڈھڑ دا میں اتھے جا کے علاج کریندی آں، ایندے کولوں پچھدی آں بھئی کوئی بکیا شکیا تے نہیں اپنے پتر اگے۔ کی کراں، پتر نوں کیویں سمجھاواں؟ میرا پتر او، اے تینوں مارن دے چکراں چ ہے۔ اوہو، کی حال چال ہے بڈھیا؟ ٹھیک ہے پتر، کی حال ہے؟ بیٹھا رہو، بیٹھا رہو، بیٹھا رہو، بیٹھا رہو۔ اج میں تینوں آکھنا کچھ نہیں، اج صرف نا تیرے نال اک گل کرن آئی ہاں میں۔ گل دساں؟ جی، دس چھوڑو، دس چھوڑو۔ گل اے ہے کہ تیرے پتر تے میری ہنے گل بات ہوئی ہے۔ اونوں میں آکھیا ہے بھئی اپنی جیڑی اے جگہ ہے نا، اے میرے ناں کروا۔ تے او من وی گیا ہے، وکیل ال گیا ہے، اوندے نال مشورہ مشورہ کرن تے او کاغذات بنواون۔ تے دوئی تینوں ہور وی اک دساں، اونوں میں کوڑ وی ماریا ای، بھئی میں تیرے بچے دی ماں بنن والی ہاں۔ اس توں او ڈھیر پیڈا ہو گیا ہے۔ تے نالے جیڑا ہے نا، دینہہ ہن تھوڑے ہن میرے اس گھر وچ۔ میں جیڑا ہے، تے وگ جاونا ہے۔ پتا ہے میرا پتر، مینوں پتا۔ کی پتا تینوں؟ پر اے کریں، میرے پتر نوں آکھیں کچھ نہ۔ ہو سکدا ہے میں تیرے پتر دا رڑا کڈھ کے جاواں۔ خدا دا ناں ہے، توں مینوں مار لے۔ میرے پتر نوں کچھ نہ کہہ، میں تے اکو کیڑے۔ اے دسو بھئی، اونوں کوئی گل بات دسی تے نہیں؟ نہ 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 نہ، میں نہیں دسی۔ تسی پچھ لو اودے کولوں۔ صحیح آہندا پیا ہے کہ جھوٹ بولدا پیا؟ میں صحیح آہندا پیا۔ اوندے کولوں میں پچھ لواں بھئی تینوں اس کوئی گل بات دسی ہے یا نہیں دسی؟ میں تاں کیتی کوئی نہیں، میں تاں کوئی نہیں کیتی۔ تے اے نا، جتنے دن میرا اپنا مشن مکمل نہیں ہوندا، جتنے دن میں اس بوہے تے ودی ہاں، ٹھیک ہے، اونوں دسیں وی نہ، میرے جاون توں بعد چھٹا ہی نہیں۔ توں اونوں جیڑی گل مرضی دسیں، مینوں کوئی فرق نہیں پوندا۔ اور دوسرا، اے جیڑا منہ اپنا بنا کے رکھدا ہے نا، اے رمبی وانگو، اے نہ اوندے سامنے انج بنا کے آویں پیا، ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ہے جی۔ اونوں شک نہ وی ہویا نا، تے اونوں شک ہو جانا ہے بھئی پکا میرے پیو دے دل وچ کوئی ٹینشن چلدی پئی ہے، کوئی پریشانی چلدی پئی ہے۔ اگر میرا منہ انج ہو ہی گیا، بلکہ، تے میں کوشش کریں۔ میں اک سمے بیمار ہاں۔ ہاں، بیمار۔ ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے۔ تے باقی کوشش کریں بھئی جیڑا ہے نا، اوندے سامنے وی میرے نال ہس کھیڈ کے تے پریشانیاں اندروں کڈھ کے تے آ جیڑے وٹ شٹ ہینی نا اندر، اے کڈھ کے گل کریں۔ اچھا جی، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک۔ جاواں جی؟ ٹھیک ہے جی، ٹھیک۔ کدھر جاونا ہے؟ روٹی کھاون۔ روٹی کھاون؟ اگے تینوں روٹی یاد آ؟ نہیں۔ تے مڑ، ٹھیک ہے جی، ہن کیویں یاد آ گئی اچانک؟ مینوں کوئی نہیں، مینوں بھک ہی کوئی نہیں۔ تے مڑ مرے آ دے اتھے گھر آ کے روٹی کھاونی ہے کہ اتھے بہہ کے روٹی کھاونی آہی آ؟ ہن میں تیرے کول آئی آں، تینوں گل کرن، تے تینوں روٹی یاد آ گئی، میں روٹی کھادی آواں۔ ٹھیک ہے جی۔ ٹھیک ہے جی۔ میرا تاں کسے کسے ٹائم دل کردا ہے، ہکو گولی ہے کنک والی، او تینوں دیواں۔ نہ، میں مر جاساں۔ مینوں پتہ ہے توں مر ہی جانا ہے، ظاہری بات ہے، زہر جو دینی ہے۔ تے مڑ میں آہندی ہاں، میں تینوں مار کے کی کرنا ہے؟ میں تاں ودی آں کجھ دینہہ۔ مڑ تاں میں فرار ہو جانا ہے، جدوں ہر چیز میرے ناں ہو جانی ہے۔ ہن او وگ گیا نا گھراں؟ وگ گیا ہے۔ تے نالے جس دیہاڑے اس میرے ناں ہر شے کر چھڈنی نا، دستی میں اوہدے کول طلاق وی لے لینی ہے فوراً۔ تے تہانوں اس گاڑی چوں اوکے کرا دینا ہے۔ اے وی ذہن اچ رکھیں۔ ہن جیہڑا تیرے کول نہیں نا ہوندا، او کر لا توں۔ اک تاں پتر ولوں مجبور ہیں، اپنی زبان نہیں کھول سکدا، کیونکہ تینوں پتہ ہے بھئی میں وی اتاں تے میرے پتر وی اتاں۔ جی ہاں، انجے گل اے، ساری گل میرے ذہن تے۔ ہے نا؟ جی ہاں، ہے۔ جیڈا معصوم بندا ہیں نا، ایڈا معصوم توں ہیں کوئی نہ۔ جیہڑی گل میں کیتی ہے، میری ذہن اچ رکھیں۔ ٹھیک ہے۔ حالے تیکر ایں کسکیں وی نہ۔ نہیں جی، میں آکھو تاں میں گھر ہی نہیں جاندا۔ مڑ اوہا گل ہے۔ اچھا جی، آمنا، آمنا، آمنا۔ چلو۔ گھر توں ہی آنا ہے۔ چلو جی۔ میرے نال رویہ وی صحیح رکھنا ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ لیکن پتر اپنے نوں محسوس نہیں کرواونا بھئی تیرے اندر کوئی ٹینشن پئی چلدی ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ آ پھد اپنا سوٹ۔ اگے گھر ٹر۔ جی ہاں۔ اتھوں اٹھی۔ اتھے بیٹھا ہیں یتیماں طرح توں۔ تسی جاؤ۔ اگے لگ۔ میں باہروں ہو لواں۔ ہن تینوں پیشاب آ گیا اے؟ نہیں، نہیں، حاجت ہو گئی۔ مینوں پچھے توں لگی ہوئی جی۔ باہروں ہو لئیں۔ باہروں ہو کے تے سدھا گھر آویں۔ ٹھیک ہے جی۔ مڑ اے نہ ہووے بھئی باہروں ہو کے مڑ توں کدے اگانہہ نکل جاویں۔ ٹھیک ہے جی۔ او کی حال ہے؟ ٹھیک آں میرا بھرا، اور توں آ سنا۔ اک منٹ، میری گل سن۔ خیر ہووے، پانی پیونا ای؟ نہیں۔ جلدی کر، حیدر در فون کر۔ اچھا۔ اوہنوں آکھ بھئی ہک واری نا پیو دی گل او بوہڑ دے تھلے سن جاؤ، کسے بنے تے۔ خیر تے ہے بھراوا؟ اوئے ہاں، مڑ تینوں دسیساں، توں پہلوں اوہنوں آکھ۔ جلدی کر، جلدی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ہاں پھپھی، کی حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک، اللہ شکر۔ پتر، کدے ودا؟ او میری گل کرا۔ آ میں، پیو نال گل کر۔ ہیلو۔ او ہسڑے ہوئے۔ ہاں جی ابو جی، کی بنیا؟ پترو، اک واری نا آ میں کول، میری گل سن۔ تے کی ہویا کی ہے ابو، خیر؟ اوئے، مڑ دساں، فوناں چ نہیں کرن دی گل۔ توں اک واری میری گل سن آ۔ کوئی گل ہے تے مینوں دسو چا ای تھائیں۔ او نہیں میرا پترو، توں میری گل آ کے سن نا جلدی۔ اچھا چلو ٹھیک ہے، میں وکیل کول آیا ہویا ایتھے انصر جپے کول۔ او کیہڑے وکیل تے کیہڑیاں گلاں پیا کرینا؟ او میرا بیلی نہیں بنیا ہویا وکیل چور او۔ ہاں۔ اوہدے کول آیا ہویا۔ تے کی کروں میں؟ او اک کم، میں مڑ تہانوں دسیساں۔ اچھا۔ اوہنوں آکھ کوئی نہ، کوئی او عدالت وکیل شکیل در نہ جا، توں اک واری میری گل سن کے تے مڑ ودا رہیں۔ ایہ کیہڑا؟ اچھا، ابو تسی پریشان نہ ہو، میں کہیا آمدا پیا، میں گل سن لئی۔ چلو ٹھیک ہے۔ اے کیہڑے وکیل در ودا تے کیا رولا اے؟ اے توں اوہدے کول ودا ہے تے میں تاں وی بھرا سدھی نوں نہ دسیندا پیا۔ او نہیں، سدھی نہیں دسیندا، کائی گل نہیں، تاں میں۔ او کوئی گل تے ہے، مینوں دسا چا بھراوا، موئی نوں۔ او میں پیا آہنا، کائی گل نہیں، تے لا کے شامی راتی میں تیں کول آوساں تے میں تینوں دس دیساں ساری گل۔ میں ہن جاندا۔ ساری گل دسیسیں، کس لئی دسیسیں؟ ہن دسیندا نو مینوں ساری اوئے گل۔ ہک واری میں اوہدے کول تسلی کراں تے مڑ تینوں ساری دسیساں۔ توں عدالتاں کی کر رہے نیں؟ میں جی اس چنڈال کولوں چوری آیا، اس مینوں آکھیا اے، "توں پیشاب کرن وی نہ جا۔" اچھا۔ مینوں مریندی اے۔ میری تاں توں اندر تالو ہی ٹھوک کے آ نہیں سٹ؟ نہیں، نہیں، میری بھین، نہیں۔ میں اگر ماراں نا، میرے پتر دا گھر اجڑدا۔ تے کیہڑا ساڈے ہاں پتر دا وسائی کھلوتی؟ نہیں، او نہ وساوے، میرے پتر دا گھر اجڑدا پیا۔ ہن جیہڑی میں کرنی اے نا ایہدے نال، اے اللہ تعالیٰ ہی ویہندا پیا۔ اچھا، میں جاندا پیا۔ چنگا، اللہ دے حوالے۔ ہاں، میں جاندا پیا۔ خیر ہووے۔ ان شاء اللہ خیر ہووے۔ ابو، خیر تاں ہے تہانوں؟ خیر ہی تاں کائی نہیں۔ اوئے، اے کیہیاں چغلاں مریندا پھرنا ہیں؟ کیہڑی چغل ابو؟ اے چغل نہیں؟ توں وکیل کول وگ گیا زمین ناں کراون اوہدے۔ اچھا، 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 تے تہانوں وی پتہ لگ گیا؟ کیں دسیا تہانوں؟ او چنڈال میرے کول گئی آہی۔ میں کلا بیٹھا، میں بھکا ترسا۔ گئی آہی، اس جھڑک جھڑک کے مینوں آکھیا، ہک تاں توں پتر نوں آکھے گلاں تاں سنا نہ، تے ہک ہن تسی آکھے تھوڑے دن ہو دوویں پیو پتر۔ میرا پیو، تینوں پئی آہندی اے نا تھوڑے دن ہاں۔ تے توں ویکھسیں گا اے، اوہدے تھوڑے دن نیں۔ توں بہرحال ناں نہیں کراونا، میں رکیندا پیا ہاں۔ ابو، توں ہوون دے پھر جو ہوندا پیا، کجھ وی نہیں ہوندا۔ کملا تے نہیں ہو گیا؟ ابو، کجھ وی نہیں ہوندا، تیرے آ ویہندا پیا، تیرے پیراں توں عرش واری اللہ پاک۔ حیدر، او میں تیرے واسطے محنتاں کیتیاں، میں تینوں دتی یار شے۔ حیدر، جے توں اوہنوں چا دیویں تاں اس اے وی آکھیا اے، اے میرے نام نہیں، میں طلاق لے لینی اے حیدر۔ اچھا۔ جی ہاں۔ اے ہن تہانوں گل کیتی؟ اے ہن میری اس تے گل ہوئی اے، مڑ گیا بھین کول، ادوں فون کرایا، میرے کولوں تاں فون ہی کھو لیا ہویا، میں تینوں کوئی نہیں دسیا ہویا۔ جنوں فون وی میں پچھدا، تاں میں کسے بہانے اوہندے کولوں پچھدا بھئی ابو دا فون کوئی نہیں اوہندے کول، او آہندا کہ نہیں۔ او تے میرے کولوں کھوہ کے آمن شیر نوں دے چھوڑیا۔ نہیں، انجے نا میں اوہندے نال گل نہیں کریندا بھئی توں ابو کولوں کھوہ کے، مڑ اس آکھنا بھئی اے ابے اینوں وی گل دسی۔ ہاں، میرا ناں نہ۔ طریقے نال گل کریندا بھئی ابو دسدا پیا موبائل کتے گھر میں رکھیا تے مینوں لبھدا کوئی نہیں پیا۔ پتر انج کر، ایہدے ناں نہ کرا میرا پتر، او روڈ تے آ جاساں۔ میرا پیو، میں تے اعتبار ہے؟ میں تیرا پتر آں نا۔ او مینوں اعتبار ہے، او روڈ تے آ جاساں، چلو میں تاں کدی تے بروٹا بیٹھا کل نوں مر جاساں۔ میری گل سن، جس بندے دی نیت ٹھیک ہوندی ہے نا، اللہ پاک اسے دا ساتھ دیندا۔ جے ساڈی نیت ٹھیک ہے نا، تے اللہ پاک تاں سب کجھ ویہندا پیا نا۔ او بھاویں بدنیتی ہے، او بھاویں جو چاہندی ہے، اللہ پاک اوہنوں اوہدا اجر دیسی گا۔ توں پریشان نہ ہو۔ مرضی والا، میں تینوں کی آکھاں؟ میرا پیو، جدوں میں تینوں پیا آہنا کہ میں تے ہک واری یقین تاں کر، میں تے اعتبار تاں کر۔ اوئے، توں سپ پلیندا پیا ہیں، چلیاں ددھ پیویندا پیا ہیں سپ پئی۔ ابو، اے سپ نوں جیہڑا ہے نا، اپنی موت آپ مردا، توں اپنی اکھیں ویکھسیں گا۔ چلو، تیری مرضی دی گل ہے۔ تیرے کول معافی منگسن گے، ویکھ لئیں۔ تے دوئی گل، او تاں میں بھل ہی گیا۔ مڑ کے تینوں آکھیا سو مینوں بچہ۔ ہاں، ہاں۔ کوڑ ماریا سو، مینوں پئی آہندی کوئی بچہ نہیں، کوئی گل نہیں، صرف ان سر زمین ناں کراون دی پاروں کیتی۔ ابو، جیہڑی اے شاطر عورت ہوندی ہے نا، اس توں بندہ کسے گل دی وی کجھ وی امید کر سکدا ہے۔ تے میرا پتر، اے اس توں زیادہ، میں پتہ نہیں کی کی سمجھی کھلا آں، اے تاں انتہائی نچلے درجے دی گری ہوئی عورت نکلدی پئی ہے ہولو ہولو۔ اے آمن شیر دی پڑوبیاں تے لگی ہوئی اے۔ تے آ ویکھ لئیں میری جھولی اے ابے دا پیا۔ میں جھولی پیا کرینا، برباد ہو کے آمن شیر وی مرسی تے اے وی مرسی۔ اچھا ابو، چھڈو پراں۔ چا میرے معصوم پتر نوں ذلیل آ کیتا۔ میں وکیل نال گل کیتی اے، تے بڑے طریقے نال جیہڑا نا سارا کجھ جیہڑا اے، سب کجھ اوکے ہو جاسی گا۔ توں بے فکر ہو، توں آ جا، مگر بہہ، مڑ جاواں۔ نہ، میں تیرے نال نہیں بہندا، میں پچھوں آ جاساں۔ میرا پیو، رویا او نہ کر۔ نہیں، او ساں کراں، توں گلاں کر لے۔ نہ، نہ میرا پت، توں آکھیں ابے دا پتہ نہیں۔ اچھا۔ ٹھیک ہے ابو، توں ایزی ہو کے نا ادا چا میرے کول، چلو تے میں مڑ گھر جاندا پیا آں۔ آ جا۔ ہاں، بے فکر ہو۔ ٹکر دا گراں مینوں دیو چا، میری شوگر گھٹ۔ آ جا گھر، میں کرینا سارا کجھ، چل۔ توں آپ پکا کے مینوں دے چا۔ میرا چناں ورگا پتر رل گیا۔ او شالا غرق ہو مرے، او چنڈال مگروں لہے میرے پتر دے، او بے غیرتا احمد شیرو، او بے غیرتا۔ ہاں بھائی، تسی آ جاؤ۔ ہاں جی، ہاں جی، میں ڈاکومنٹس وغیرہ سارے تیار کروائے ہن تے او میں دینے ہن۔ چلو ٹھیک ہے بھائی، کال کریا۔ ہاں نادیہ، آ گئی ہیں؟ ہاں، نلکے تے گئی ہوئی ہم۔ اچھا۔ تیرے واسطے گڈ نیوز ہے۔ گڈ نیوز؟ بلکہ دو دو گڈ نیوز ہن۔ دو دو گڈ نیوز؟ پہلی گڈ نیوز ایہ ہے کہ جیڑا میں کم تینوں دسیا ہے کہ شاید میں نہ جاواں اس واری، ادوں کال آئی ہے، انہاں اے آکھیا بھئی تیری سیلری اساں ڈبل کردے آں، توں واپس آ ساڈے کول۔ او، اے تاں بہت اچھا ہو گیا، میں کم تے جا رہا دوبارہ۔ دوسری گڈ نیوز ایہ ہے کہ ڈاکومنٹس ریڈی ہن۔ سچی؟ ہاں، سب کچھ تیرے نام کروا چھڈیا۔ تے حیدر، مذاق تے نوں کردا پیا؟ مذاق والی نادیہ کیڑی گل ہے؟ صرف تیرے انگوٹھے لگنے باقی ہن، او توں میرے نال چل۔ او توں پیر چانا، تیرے انگوٹھے لوانے تے ہر چیز تیرے ناں۔ حیدر، توں پریشان نہ ہو۔ اگر توں میرے نام کروا چھڈی اے تے انگوٹھے بچے نا، او انگوٹھے میں آپے لوا لیساں، پریشان نہ ہو توں۔ پئی کی مطلب کہ توں کلیاں جاونا لوانا انگوٹھے؟ ہاں، ہاں، میں لوا لیساں۔ ہن تیرا کم تاں ختم ہو گیا، ہن تے اگاں میرا کم شروع ہے۔ کی مطلب ہے تیرا نادیہ؟ توں کیہو جی گلاں کردی پئی ہیں؟ تیرا کم شروع ہے؟ کی مطلب ہے میرا؟ جے اگر مطلب دی تینوں نہیں سمجھ آئی تے تینوں سمجھا دیندی آں۔ حیدر، جگہ او آ جیڑی توں میرے ناں کروا چھڈی ہے۔ ایویں گل ہے نا؟ باقی بچے انگوٹھے، انگوٹھے میں تے احمد شیر رل کے لوا لیساں۔ احمد شیر وچ کدوں آ گیا؟ تیرا دماغ تاں میں درست کر چھڈنا نادیہ۔ کیہو جی گلاں کردی پئی ہیں توں؟ میں صحیح گلاں کردی پئی ہاں، غلط تاں کوئی نہیں میں کردی پئی۔ احمد شیر کون ہوندا تیرے انگوٹھے لگواون والا؟ میں تیرا گھر والا کہ احمد شیر ہے؟ احمد شیر میرا پیار ہے، ٹھیک ہے نا؟ میں تینوں نادیہ منہ تے اک مارنی، میرے سامنے بہہ کے توں پئی آہنی احمد شیر میرا پیار ہے۔ توں ہن میرے منہ تے نوں مار سکدا، ہن میں تیرے منہ تے مارنی۔ اگر توں دوبارہ مینوں اے گل کیتی، میں تیرے منہ تے مارنی ہے۔ جگہ میں نام کروانی آ، او میں لئی اے کروا۔ پچھے جیڑی تیری کمائی شمائی آئی، او تے اگے ہی ہر چیز میرے کول ہے۔ کجھ میں اڈا دتی تے کجھ میرے کول ہے۔ بات ختم ہو گئی۔ باقی رہ گئی گل میری، میں تیرے نال کوئی نہیں رہنا۔ مینوں منٹ توں پہلے طلاق چاہیدی ہے، ٹھیک ہے نا؟ نادیہ، توں۔ شاید تینوں تیرے پیو دسیا کوئی نہیں میرے خیال نال، ہاں نا؟ بھئی اوندے نال اتھے کی کی ہوندا رہیا ہے، کی کی نہیں ہوندا رہیا۔ او میں دساں یا اوندے کول پچھ لیسیں؟ نادیہ، انہاں گلاں نوں چھڈ، مینوں بھاویں پتہ ہے تے بھاویں نہیں پتہ، توں بہت غلط قدم اٹھا رہی ہیں۔ میں قدم۔ تے توں پچھتاسیں گی۔ میں قدم غلط اٹھیندی پئی ہاں یا اچھا اٹھیندی پئی ہاں، اے مینوں پتہ ہے۔ تینوں اے دسن دی ضرورت کوئی نہیں۔ تے بقایا طلاق دے، اپنا وی چوکا چھڑا تے میرا وی چوکا چھڈ۔ رہ گئی بچے دی گل، تے بچے والا وی میں تیرے نال جھوٹ بولیا، مینوں کوئی بچہ نہیں تے نہ مینوں کوئی تیرے چوں بچے جمن دی کوئی ایڈی شوق ہے۔ توں مینوں اک گل دا جواب دے، توں اپنی قبر کیوں انگاراں نال بھردی پئی ہیں؟ میری انگاریاں نال بھریوے یا نہ بھریوے۔ اتنی ساری وی شرم ہے تیرے وچ؟ میرے وچ شرم ہووے یا نہ ہووے، جیڑی گل تینوں میں کیتی ہے نا، او کر تے میرا چوکا چھڈ، ٹھیک ہے نا؟ اچھا، ہن تیرا اے آخری فیصلہ پئی توں طلاق لینی ہے؟ ہاں، میرا اے آخری فیصلہ ہے۔ تینوں میں کی آکھیا ای؟ اے بہوں شاطر رن نیں۔ تے میرے اگوں نا زبان نہ پئی ماریں۔ توں وی میرے اگے زبان نہ مار۔ اس نہ کر۔ ایہو گل میں وی کر سکدی ہاں، لیکن میں اے کرنی کوئی نہیں۔ جیڑا تیرا اے سوہنا پتر ہے نا، ایس ہر شے میرے ناں کروا چھڈی۔ اس ٹائم کھلوتا ہیں میری جگہ دے وچ، تے تھوڑا جیہا سوچ سمجھ کے بول میرے نال۔ کیڈی بے غیرتی کر چھوڑی گئی۔ توں کل وی میرے تھلے ہویں تے اج وی میرے تھلے ہیں، توں بول سکدا ہی نوں، تے نہ میں تینوں بولن جوگا چھڈیا ہے۔ نادیہ، میرے پیو نال تمیز نال گل کر۔ تیرے چیز ہر شے ناں ہو گئی ہے نا، اے ہر شے تینوں پچی۔ ابو، توں ٹھیک سنیا، میں ہر چیز ایہدے ناں کروا چھڈی ہے۔ کیوں کروائی ہئی ناں؟ ابو، کجھ وی نہیں ہوندا۔ سارا کجھ تیرا ہے تاں توں اپنے کول رکھدوں۔ ہن راضی ہو گیا؟ میں پیا آہنا اک واری مڑ سوچ لا۔ میں سوچنا چاہندی نہیں، سوچاں کی؟ طلاق دے، بات کر ختم۔ آخری فیصلہ؟ میں اج وی احمد شیر دی آں، کل وی احمد شیر دی آں اور مردے دم تک احمد شیر دی آں۔ اور میں تیرے کولوں طلاق لے کے اسے نال شادی کرنی ہے۔ ٹھیک ہے۔ دے طلاق، میں تیرے نال رہنا ہی نہیں چاہندی۔ دے طلاق، جلدی کر۔ میں ہوش و حواس وچ نادیہ، تینوں طلاق دتی۔ تینوں طلاق دتی۔ تینوں طلاق دتی۔ بس ٹھیک ہے، مائی دی ماں مر گئی، جند چھٹی بلا کولوں۔ تیرے کولوں، توں بلا ہیں۔ میرے نال نا آرام نال رہو، ٹھیک ہے نا؟ تے جلد توں جلد ہر چیز مینوں ویہلی چاہیدی ہے۔ میرے ولوں بھاویں جا کے جھونپڑیاں لا لوو یار۔ میں مر جا سمجھ آ خالی ویہلی کر دی۔ میں قانون دا در کھڑکیساں۔ توں ساڈے زیادتی کیتی ہے۔ او لعنت ای اوئے، او اے کی کیتا ای؟ ابو، تہانوں حالی کسے گل دا وی نہیں پتا۔ کسے گل دا نہیں پتا مینوں؟ جان کے ڈٹ کے او میں محنتاں نال گھر بنایا۔ السلام علیکم بھائی۔ وعلیکم السلام حیدر، کی حال ہے؟ الحمدللہ۔ چاچا، کی حال ہے؟ کی بنیا ہے؟ پریشان ہیں؟ او یار، تیرے بھرا ایہہ ناں کرا چھوڑی زنانی دے، گھر چھوڑیا کرو۔ Mission is successful. Everything is okay. طلاق دے چھوڑیے۔ ڈن ہو گئی۔ چاچا، توں مینوں اک گل دس، بھرا میرا ہوئے، بیلی میرا ہوئے، پتر تیرا ہوئے، اے کدی خسارے چ جا سکدا؟ کی ہویا؟ چاچا، تیری غلط فہمی اے۔ اساں نادیہ نوں جیڑے کاغذ دتے نا، او سارے فیک ہن، دو نمبر ہن۔ تاں کاغذ کیویں فیک ہو سکدے ہن؟ اے دسو، اے پاگل آ جو پیو نوں جھٹلاوے؟ اس تیریاں گلاں تے پورا جیڑا اے نا سرچ کیتی، پورے ویکھ کے چا کے واقعی لگا کہ توں سچا اے، اس اودی اصلیت اسے دے اندروں کڈھا کے تے اس دی گولی اسے نوں دے چھڈی اے۔ ابو، تہانوں میں بھلا کیوں نہیں دسیا؟ ہاں۔ کیونکہ او تہانوں ڈریندی دھمکیندی آ۔ تے ہو سکدا تسیں دس بہو اونوں کہ حیدر تیرے نال ایں طرح کرو گے۔ تاں تو ابو، میں تہانوں اصل گل کوئی نہیں دسی، ہن تہانوں پتہ لگدا پیا۔ تے اونوں وی ہن پتہ لگ جاسی اگے جا کے بھئی طلاق وی ہو گئی، جان وی چھٹ گئی اس توں، تے کاغذ وی نقلی سارے۔ تے میں پتر دی کل شادی کر چھوڑیساں۔ ابو، کوئی نہیں، ہن مڑ ویکھیا جاسی گا۔ شادیاں بتھیریاں نیں، کوئی رولا ہی کوئی نہیں۔ واہ میرا پتر واہ، اے پڑھے لکھے بندے دی اے گل ہوندی اے۔ ہاں۔ اچھا، تسی دو بھائی بہو، میں چاہ چو بنائینا تہاڈے واسطے۔ چلو ٹھیک اے، اج تاں پیس ہی پیس۔ او چاچا، تسی وی ابو بہو نا۔ توں بہو، میں ہن جوان ہاں، میں بنائینا چاہ۔ اچھا، چلو ٹھیک ہے۔ تسی بھائی ادھر بہو۔ جوان ہو گیا۔ چاچا اج خوش ہو گئے۔ اس خوش نہیں ہونا؟ احمد شیر گیا تاں ہویا کاغذ چیک کرواون۔ اللہ خیر کرے۔ آ تے گیا۔ آ گئے ہو؟ آ گیا۔ چلیے، انگوٹھے لواون۔ ہو گیا؟ ہو گئی تسلی؟ ساری تسلی ہو گئی اے، تے چنگی طرح تسلی ہو گئی۔ مرجھایا ہویا کیوں اے؟ خیر تے ہے؟ دماغ میرا اتنا خراب ہے، میں تینوں ہن کچھ آکھ نہیں سکدا۔ پر ہویا کی اے؟ کس وجہ توں تیرا دماغ خراب اے؟ آ نا آپ۔ تیرے کاغذ وی دو نمبر ہن، تے چیک جیڑا ہا، اس بینک اچ کاشا وی کائی نہیں، ٹکا وی کوئی نہ۔ ہاں؟ ہاں پئی ہوندی اے۔ دو نمبر ردی دی ہر شے لئی ودی اے، جیندا نہ کوئی اگاں کوئی ریکارڈ اے، نہ پچھے ریکارڈ اے۔ تیرا بیلی جیڑا وکیل اے، اس چنگی طرح تے چیک کیتے ہینو؟ خدا دا ناں ہے۔ سارے ڈاکومنٹس وی دو نمبر ہن، بوگس ہینو۔ بوگس ہے۔ داء لا لیا اینے۔ ایندا مطلب اے بھئی میں صرف شاطر نہ ہوں، او میتھوں وی زیادہ شاطر نکلے۔ توں چغل ایں، توں شاطر کدوں ہے؟ توں میری وی رڑی کڈھی ہے آن کے۔ احمد شیر، پر توں میرے نال انج کیوں رویہ رکھی کھلوتا ہے؟ خیر تے ہے تینوں؟ آ بس کیتی کر، مینوں معافی دے چھڈ بس۔ کی مطلب؟ سمجھایا تینوں بڑا، لیکن توں چغل عورت ای نکلی اے۔ کی مطلب تینوں معافی دے چھڈاں؟ تے کیوں مینوں چغل عورت تے اے او سدا پیا؟ تے ہور میں تینوں کی آکھاں؟ ایویں طلاق لے کے منہ اڈ کے آ گئی ہیں، کاشا نال لے کے آئی ہیں؟ پر مینوں کی پتہ، احمد شیر، کہ انہاں میرے نال ایڈا وڈا دھوکا کر لیا اے۔ اے نپ، تے لے کے تے جاون آلی گل کر۔ پر نہیں، کدے؟ جدے دل ہئی۔ کی مطلب جدے دل ہئی؟ میں تیرے مگر طلاق لئی ہے، تیرے مگر ایڈے ایڈے رسکی کم کیتے، تے توں الٹا مینوں آہندا پیا جدے دل ہئی جاؤ۔ ویکھ، میری گل سن، جس مشن دے مگر میں ہام نا، او کمپلیٹ نہیں ہویا، او ادھورا رہ گیا، بلکہ ناکام ہو گیا اس مشن اچ۔ تے میرا سب توں مین مشن ناکام ہو گیا اے، توں تاں اس مشن دا حصہ ای کوئی نہ ہے۔ ایس واسطے تیری مینوں ضرورت کوئی نہیں ہے، کیونکہ توں میرے کسے کھاتے دی نوہیں۔ جاونا ہئی تاں پچھاں جا، جاونا ہئی تاں کدے ہی جا، میرے ول ترٹی نال مار۔ مینوں تیری ضرورت ہی نہیں۔ احمد شیر، توں ایڈی آسانی نال اے گل کر چھڈی اے؟ ہاں، اللہ حافظ۔ احمد شیر، میری گل تاں سنو۔ کیڈی وڈی میں چغل ماری اے۔ تے میرے نال دیاں پتہ نہیں کتنیاں ای عورتاں نیں جیڑیاں اپنے عاشقاں دے مگر لگ کے تے اپنے گھر ہسدے وسدے اجاڑ کے رکھ چھڈدیاں۔ حیدر میرے نال اتنا اچھا ہئی، میرا اتنا خیال رکھدا ہئی، جو وی کما کے گھلے، اس میرے کولوں کدی وی نہ پچھیا، نادیہ، توں کی کیتا، پیسے کدے لائے، کی کیتا تے کی نہ کیتا۔ پر میں ہی چول آہمس، ایندے مگر لگ کے میں اپنا ہسدا وسدا گھر اجاڑ چھڈیا۔ تے مزید آ جیڑے لالچی بوئے تے اے لالچی پیسہ وڈے وڈے بندے نوں جھکا کے رکھ دیندا اے تے لالچ اچ پا دیندا اے۔ پیسہ ہے ہی او کتی چیز۔ کتنا میرا خیال رکھدا حیدر۔ مینوں او بار بار آہندا رہیا، نادیہ، سوچ لا، اک واری سوچ لا، توں بہوں غلط کردی پئی اے، توں طلاق نہ لاؤ۔ پر میں آکھیا، نہیں، مینوں ہنے طلاق چاہیدی۔ میں تاں صرف احمد شیر دی ہاں، پر اج احمد شیر میرے نال جو کیتا، او صحیح نہیں کیتا۔ میں ہن کدے جاواں؟ نہ میں پیکیاں تے جا سکدی ہاں، انہاں نوں میں کی منہ وکھیساں جا کے؟ نہ میں اتھے کوئی ہور لگدا لیندا۔ لہذا میری انہاں ساریاں بھیناں اگے اپیل اے کہ کسے مگر لگ کے یا لالچ اچ پے کے اپنا ہسدا وسدا گھر کدی وی نہ خراب کرے، کدی وی گھر نہ خراب کرے۔